Eyi, musidɓe, minen on njaarna, minen on njetta kadi. Min ngartani on ɗo kadi hannde ɗo Batu Masiyankooɓe ɗo. Haa jooni, min njiɗat on anndir rek wonde no ma ko haa musidɗo mon Samba Aliou Ba woni on arande ɗo hannde tigi. Addande en kadi hannde jangre immorde e deftere Joomiraaɗo, Kitaabul Muqaddas. E nde deftere noon, nde dañi pecce ɗiɗi. En ndaarat hannde feccere nde nganndanɗaa hoore ma, wiyeteende nde Injil. En dañi feccere wiyeteende Zabura. En dañi feccere wiyeteende Tawrayta. En dañi toon feccere wiyeteende Injil. So hannde koye nder Injila ngonɗen ndaarde, simoore nder deftere Markusa, simoore 5 ngonɗen ƴeewde. Ndaaren ɗoon hannde taarika mo nganndanɗaa hoore ma, ko kambo woni mbo Joomiraaɗo Iisaa Almasiihu kadi waɗi walla waddi e goɗɗo goo mo nganndanɗaa hoore ma, ko debbo wondo. E nder o taarika, na wondo e on jamaanu nde Iisaa Almasiihu waajotoo, e jamaanu nde Iisaa Almasiihu jannginta, e jamaanu nde Iisaa Almasiihu morƴata, mo yaha e nder ɓoli, mo yaha e nder ce'e, mo janngina. Ay, taw na woodi debbo mo nganndanɗaa hoore ma, on debbo mbo wondunoo e satteende walla mbo wondunoo e rafi cellal. On rafi cellal e on jamaanu, so a wondi he mo, yimɓe keewɓe, taa ɓe ma ñiimni, taa ɓe ma ngañi, taa ɓe njiɗaa nabdo e ma, sabu ko mo wondo taw debbo o, taw mo woni mo nganndanɗaa hoore ma, mbo dañi ƴiiƴam ɗam nganndanɗaa hoore ma, ɗam arano e mum, ɗam ari e mum, ɗam sellata. Ɗo woni fof, taa mbo woni mo nganndanɗaa hoore ma, mbo ɓula ƴiiƴam. Ina wonaa ko weli hal, kono taw na woni ko satti, sabu ɗum woniino ko yehi haa e duuɓi 12 mbo wondi e o rafi cellal. Ɗo woni fof mbo wondi o rafi cellal. O debbo noon, nde ɗum nanngi ɗum, o woniino mo nganndanɗaa hoore ma, e nder ɗi duuɓi 12, o yahi e kala ñawndooɓe, e kala seernaaɓe, e kala ɓe nganndanɗaa hoore ma ɗo nanatnoo, so yahi toon o waawat heɓde cellal, kono haa jooni na ɓesda ɓooy, na ɓesda heɓ doole e ɓanndu mum, na ɓesda won ko nganndanɗaa hoore ma na ɗum tampina. Ko noon, nde o nani kibaaru Iisaa Almasiihu wonde nama Iisaa de mbo yaha e ce'e keewɗe, mbo yaha e tunnduuji keewɗi, tawi so kala ɗo yahi, mbo ñawnda yimɓe, mbo waɗa kaawake ɓe nganndanɗaa hoore ma, yimɓe heewɓe na ɗe kaala. Nde o nani ɗum, o fiɓi e ɓernde mum wonde ma, "Ah, ko Iisaa de na waawi min, o debbo mo nganndanɗaa hoore ma, mino wondi e ngu ñawu, hay gooto yiɗaa kam ɓado, hay gooto yiɗaa e am wondu. Mi waawataa yaa mi haalana Iisaa haaju am." Kono o fiɓi e ɓernde mum, "Min de Iisaa ko huunde wootere ren nganndumi. Si mi waawi mem wutte mum ko famɗi walla comcol mum, min mino anndi mi sellat ken." Ko noon, nde Iisaa Almasiihu lumbitoyi, o arti to wondo e ngol caangol toon, to ñawndi on gorko mo nganndanɗaa hoore ma, kam wonduno e ɗin jinneeji walla ruuhuuji bonɗi. Nde o artini, ko noon o fokkiti mbo yaha e nder ko yahata ko yimɓe keewɓe, taɓɓe ɓe ɗum ñooƴi, yimɓe ɓe ngarda senngo nano e ñaamo. Ceŋɗe ɗe fof mbo wondi e taalibaaɓe mum, yimɓe ɓe ngoni e hedde mum haa heewi tep. O debbo ko noon, o ari, o ñeeŋti, mbo ñeeŋto, mbo ñeeŋto, mbo ñeeŋto, haa o naati e nder yimɓe, haa o waawi mem ceɓɓam wutte Iisaa Almasiihu omo ɓorninoo. Nde o memi ceɓɓam wutte mum o rek, ko noon debbo o tiniri e ɓanndu mum wonde no ma ƴiiƴam ɗum ko si'atnoo e mum walla ɗum ko ilatnoo e mum woni ko taƴi. Ko noon o tiniri wonde no ma ko ɗoon kisan woni ko selli, ko ɗoon e ɗoon woni ko selli. Ko noon Iisaa Almasiihu nde ɗum waɗi, o darti, taw mo morƴa, o darti, o lamndi sahaabaaɓe, o lamndi yimɓe ɓe, "Ko hombo memi kam?" Sabu taw Iisaa Almasiihu faami wonde no ma woodi ko funti e mum, woodi ko memi ɗum. O faami e nder ɓanndu mum, e nder jemmu mum, e nder ruuhu mum, woodi ko nganndanɗaa hoore ma in mima e am, walla in yalti e am. O lamndi, "Ko hombo memi kam?" Sahaabaaɓe, "Ah, Ceerno, hono mbaawɗaa lamndorde yimɓe ɓe ma keedi nano e ñaamo, yeeso yo caggal fof? Hono mbaawɗaa lamndorde ko homo memma? Ko noon Iisaa Almasiihu darii, mbo ndaara, mbo laara nano e ñaamo e nder jamaa he. Debbo o noon ɓayri taw kambo anndi ko waɗi ko, ko noon o dogiri, o ari, o jicci e les kosɗe Iisaa Almasiihu, o haalani ɗum wonde nama de ko miin woni ko memma. Te kono mi selli. Iisaa Almasiihu wi'i ɗum, "Aan ɓiyam, yaa immo njahaa, sabu gooŋɗinal ngal keɓɗaa ngal, ngal woni ko sellin ma. Gooŋɗinal ngal keɓɗaa ngal, ngal woni ko okkor ma cellal. Kala ko ngondunoɗaa, ko nganndanɗaa hoore ma ɗum woni ko ngondunoɗaa, hannde a woni keɓtiiɗo. Kala ko ñoƴƴuno ma, kala ko tampinno ma, kala rafi cellal ko ngondunoɗaa, hannde a firtiima haa laaɓi tos. Kala rafi cellal nanngunooɗo ma, humma haa saɗi, a yahata e musiɓɓe ma, ɗa hersidi e hoore ma, jawdi ma boni. Hannde a firtiima haa laaɓi tos." Ko noon on debbo immori, o yahi, o wondi e cellal. Yimɓe ɓe taw ɗum na ɓe hawni. Yimɓe ɓe taw ɗum na ɓe jaakni, taw na woni ko nganndanɗaa hoore ma na ɓe ŋalɗini. Kono ko ɗum woni o taarika mo njannguɗen hakkunde Joomiraaɗo Iisaa Almasiihu, o debbo mo nganndanɗaa hoore ma mbo wondunoo e nguu ñaw ƴiiƴam ko yahata e duuɓi 12. O morƴi, o yahi e seernaaɓe, o yahi e ñawndooɓe, o yahi e ndureeɓe, o yahi e mbileeɓe, waɗi ko kala, jawdi mum fof boni. Kono ɗo yahi fof na ɓesda bon, ɗo yahi fof na ɓesda won satteende. Kono nde o arno e Iisaa Almasiihu o, Iisaa Almasiihu o okkori ɗum cellal. Ko njiɗɗen ɗo janngu, mi anndaa hannde ko ngonduɗaa, mi anndaa hannde ko paawngal hongal ngonduɗaa, walla ngal musiɗɗo ma wondi, mi anndaa ko aannde honde ngonduɗaa, walla ko rafi homo ngonduɗaa. Kono ko njiɗmaa mi wii rek, so a ari e Iisaa Almasiihu, mi anndaa hannde ko ngonduɗaa, kono so a ari e Iisaa Almasiihu, Iisaa Almasiihu ko wiinoo ko o debbo, kala ko wonnoo e ma, hannde a firtiima. Te musiɗɗo, mi wiyan ma Iisaa Almasiihu o mbo wondoo e on jamaanu haa hannde ko o no woni. Konngol mum ngol haa hannde ko noon ngol dañiri doole. Ko no o mbo wondoo hanki, o no woni hannde, o no wonata janngo haa poomaa abada. O weccotaako, o wontaa goɗɗum, o waylotaako kadi. So kala ko nganndanɗaa hoore ma nama humi, kala ko nganndanɗaa hoore ma nama addani satteende, nama addani rafi, ar e Iisaa Almasiihu, o wonat ko okkor ma cellal, o wonat ko firtu ma haa laaɓɗa. So ɗen njanngi hannde e ngal alluwal men, walla o qissa, o taarika, wonde nama Iisaa de mbo dañi doole faade e ko nganndanɗaa hoore ma ɗum woni rafi. Konngol mum ngol, ngol dañi doole faade ko nganndanɗaa hoore ma ɗum woni rafi cellal. Kala ko rafi cellal waawi won, Iisaa Almasiihu mbo in waawi haalan, te in nanat konngol mum, in ɗoftoto ko wii ɗum ko. Ko ɗum woni ko njiɗnoɗen janngu hannde e nde toɓɓere. Ko ɗum woni wuddu toɓɓere men nde hannde, ɗum woni wuddu jannde men nde, alluwal men ngal hannde tigi tigi, ɗo ngal soñi ɗon, ko ɗum woni Iisaa Almasiihu de mbo dañi doole faade e kala rafi cellal ko ngol waawi won. Musiɓɓe, min njarni on, min njetti on, e min mbeltima kadi on mbaawi heɗaade, on mbaawi yeeɓde, walla on mbaawi laarde o vidéo. Minen on mbiya rek, kala mo nganndanɗaa hoore ma a hettima o vidéo, a yiɗi du'odeede, a yiɗi kadi goɗɗo wonda e ma, waawma du'anoode no Iisaa waɗirnoo noon, haa jooni ɗum na udditi. Joomiraaɗo okkor kala mo nganndanɗaa hoore ma aɗa wondi e rafi, yo okkor ma cellal. Kala mo nganndanɗaa hoore ma haɗa humi e huunde, ɗa yiɗi firto, yo Joomiraaɗo won ko firtu ma, keɓa jam, keɓa heɓtaare e innde Iisaa Almasiihu. Kala mo nganndanɗaa hoore ma aɗa heɓnoo gacce e ɗo kodduɗaa e ko wayi noon, yo Joomiraaɗo won ko ittan ma ɗen gacce, wona ko firti yeeso ma, wona kadi ko wattu ma mo ngonnoɗaa o e nder yimɓe ɓe kodduɗaa e musidal ma e hoddiiɓe ma e innde Iisaa Almasiihu. Min njarni on, min njetti on haa yeeso, so min ngarti e ɗon ɗo kadi. Min mbii on njaaraama. Amen.